Átirapların tazalayman. Úydiń aldında kishkene ǵana qıytaq jerimiz bar, soǵan shańaraǵımız benen birgelikte palız ónimlerin ektik. Házirgi waqıtta eki perzenttiń anasıman. Ózim burınnan sulıwlıqqa, tazalıqqa qızıǵaman. Hár bir háyeldiń, analarımızdıń, apa-sińlilerimizdiń sulıw bolıp ózine qarap júrgenin qáleymen. Sulıwlıqqa qızıqqanım sebepli «Jaslar 1+1» joybarı tiykarında oqıdım hám sertifikatqa iye boldım. Usı sertifikat arqalı 33 million sum jeńilletilgen kredit ajıratıldı. Hám de házirgi waqıtta ózimniń gózzallıq salonımdı ashıp, is basqarıwshı retinde úsh kelinshek penen jumıs alıp barıp atırıppan. 33 million jeńilletilgen kredit alıp, usı gózzallıq salonına barlıq kerek inventarlardı aldım. Házirgi waqıtta kelip atırǵan sulıw gózzal hayal-qızlarımız sanı júdá kóp. Sulıw hayal-qızlardıń sulıwlıǵına, gózzallıǵına gózzal qosıp berip atırǵanımnan quwanıshlıman. Aldaǵı waqıtta salonımda jumıs kólemin jáne de keńeytemen. Jumıs kólemin keńeytkennen keyin jáne de jumısshılarǵa degen talap artadı. Aymaǵımızda jumıssız jas kelinsheklerdi jumıs penen támiyinlewge azǵana bolsa da úles qosa alsam, ózimdi baxıtlı sezinemen. Jeńilletilgen kredit hám óz ónerim arqasında shańaraǵıma dáramat alıp keliwde óz úlesimdi qosıp atırman.